आवाज निकली, हू। We are number one. कैसे हो गया? अच्छा। 2800 की रैंकिंग में आ गए। अच्छा, वो कर दो। जट, लग गया कॉन्करर? पता है, रोजोक पे फाइट ले लेते ना, उधर अपने जो किल निकलने थे, वही किल थे अपने। हाँ, उसके बाद तीन से जने कोई तो बंदा ना, बंदे की रात मिली, कोई भी नहीं मिला। अजीब बोरिंग मैच ही गया। वो भी ठीक है, लेकिन एकदम से तो नॉक हुए हो। लैंडिंग भी तो अपनी माशाल्लाह से एडी खूबसूरत हुई थी। खूबसूरत। हाँ। ये आप कौन सा मिथिक सूट दे रहे हैं? अजीब अजीब तो दे रहे हैं सीजन में से, मिथिक सूट कीड़ा शीड़ा बना के दे रहे हैं। यार, UMP नहीं देनी चाहिए थी इनको अपग्रेड वेपन में, रॉयल पास में ना। यार, सड़न क्या था, डेविड? सड़न नहीं, सड़ नहीं रहा। वो AR देते, डंगर है। एक गेम भी खिलाते हैं। अरे अल्लाह। गेम स्टार्ट करें यार। स्टार्ट कर, तेरा इस मैच में कॉन्करर लग जाना। हाँ। डायमंड 2 नहीं पूरा हो रहा है ये। अल्लाह खैर करे, होली। मारो, मारो इन तक। यार, फाइट के दौरान ना तू थोड़ा पीछे रहा कर। पीछे से मुराद है बंदे के पीछे रहा कर, अपने टीम के। है ना, ये पीछे अबे रहने ना बोलो भूत भाई। ਨਾਲ ਵਾਲੇ ਘਰ ऐसी बातें ना बोला करो MR को। MR जैसे बंदों को बोले बंदा, "Give me cover," वो fire in the hole, ये तो कहीं और ही फायर करने लग जाए। ਆਹੋ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਹੋਲ ਵੱਡਾ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਤੇ। डेंजरस प्लेयर है। तीन ड्रम ना लो। माशाल्लाह। ओए होए होए होए। बड़ी जल्दी लोग। ओए होए होए, माशाल्लाह। आवाज देखो किधर निकली मुंडे की। MR ने है ना आरम भाई, माशाल्लाह बोला, इस तरह कॉले भी करवा देना, आज सारे मैच चिकन डिनर हो जाए। ਆਹੋ। अच्छा, वैसे वो किसी को खुद भी अपना अचीवमेंट हो सकता है वैसे। वो इस सेंस में कि अब मैं लगातार तीन चिकन डिनर कर चुका हूँ आज इस सीजन। तीन मैच खेले, तीनों में चिकन है। ਹੋਰ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ? हाँ। ये मेरी बैग तो है। अब वो वाला मैच लग जाए ना, तो अगला कोई बॉलें जमा ही नहीं कर सकता। Jump, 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 jump. बंदा अपनी अपनी बॉलें तार के पूरी कर ले। 100 मैचों में एक मैच होता है। दो, दो। जिसमें वो बंदे आते हैं। भाई ना, सात ड्रैगन बॉल चाहिए होते हैं, आठ बॉलें हो जाएंगी हमारे पास। एक आदमी जिसको ज्यादा जरूरत है, उसको वापस करते हैं। आज इस साइड पे उतरेंगे सारे। मैं रेंडर ही नहीं हो रहा खुद ही। Watch out! इधर ही एक स्क्वाड आ रहा है। उस साइड पे पूरी टीम है। टीम उतर गई, शिट। हट जाओ उधर, हट जाओ। अंदर आ जाओ, अंदर आ जाओ, गन पड़ी है। ठीक है, पता नहीं लैग हो रहा है क्या मेरा। सही। वो अपनी अपनी मुंह से सड़ गया। मुंडी से सड़ गए। ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਐਸ ਲੋ, ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਐਸ ਲੋ। आ रहा है ये बाहर, broken wall, broken wall, yes नहीं, yes नहीं, आ रहा है वो भी। ਅੰਦਰ ਆ ਜਾ। ਉਹਨੂੰ ਪੈ ਗਈ, ਉਹਨੂੰ ਪੈ ਗਈ, ਪੈ ਗਈ, ਪੈ ਗਈ, ਪੈ ਗਈ, ਪੈ ਗਈ। Yes, ਹੋ ਗਈ। भाई की गोलियां। Thank you. MR, मैंने elite वाला ही लिया ना Royal Pass। ओ पैन दी। I got supplies. देखो ना जे, गन ही कोई नहीं है। आमिर भाई आ गए हैं। आमिर भाई यहाँ पे रह सकते हैं chat में। क्या हाल है आमिर भाई? Welcome to the stream, आमिर भाई भी। Crime, इधर ही हो आप भी stream पे? माड़ा इधर हो। यार के कैसे क्या थिंक करो। क्यों पे रश हो रहा है? हाँ, आमिर भाई, अभी पता है UC send करने हैं, आप लोग पता है मुझे confirmation दे देना, ठीक है? आपकी ID मैंने दी हुई है। Watch out! ये पड़ गया। तुम लोग बच गए हो? हाँ। ਓ ਪੈਣ ਦੀ। हाँ, सब ऐसा है बड़ा। बोल, मैं खुद नहीं लग गया। ओए यार, बड़ा बचा। यार, ये एक मिनट, ये किस तरह cancel करते हैं गामे हमें, हाँ? किसी को कुछ पता है यार? इसने मुझे अभी मरवाना था भाई। नहीं होते। यार, नहीं, होती है। Watch out! Watch out! करके cancel का बटन आता है साइड पे। अमर? जट्टे, कवर लेके, कवर लेके। ओ, बच जाईं। नहीं लगेगी, नहीं लगेगी। ठा, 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 ठा। ओ, भूत भाई बच गए हैं मेरे। वापस आ जा, ओ, वापस आ जा। मेरा मुंह नहीं है। ओ तुम में से कोई एक तो मर जाओ। Thank you. शर्म से ही मर जाओ। वालेकुम सलाम सैयद आमिर भाई, क्या हाल है? ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮਰਨਾ ਭਾਈ, हम pro player हो गए हैं अब। किंग बेचारा मेरे सामने मरा है। कवर भी नहीं दिया मुझे। हाँ। मैं आप लोगों को कवर क्या देता? अब पीक निकाली और ਤਿੰਨ ਜਣੇ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕ ਸੀ। छोड़ो यार भूत भाई यार, छोड़ो यार भूत भाई। छोड़ दिया, छोड़ दिया। छोड़ो यार भूत भाई, आपसे कोई उम्मीद ही नहीं है। ज्यादा किल आपने। अच्छी बात है। अलग ही लव है। Help! बदतमीज हो आप। हाँ। ओ, कौन कह रहा है? कॉन्करर वाले भाई। कौन सा सर? कॉन्करर, कॉन्करर, आज आवाज सही निकली कॉन्करर की। आ रहा है वो। आ लेने दो। Help! भूत भाई, छाल नहीं मारनी थी। किधर है किंग? ओ माशाल्लाह, ये सुनाया उतरा हुआ है। हाँ, इससे ज्यादा सेफ तो मैं नहीं हो सकता। हमारे सामने ब्रोकन वॉल पे आगे बंदा है, ठीक है? बॉलें जमा करें। उसने अपने पिंग, हमें मार लिया बेचारे ने। सामने मेरे से कामयाब है। Enemies ahead! हमें, हाँ। Help! बोली। यार, नजर लाओ। ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਨੌਕ। ਏ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ, ਏ ਭਾਈ, ਏ ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਲੁਕੋ ਜ਼ਰਾ। ਜੱਟ ਸਾਹਿਬ ਏਦਾਂ ਗਾਇਬ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਗਾਇਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। सलमान भाई। Welcome to ਜ਼ਲੀਲਪਨ। ਘਰੋਂ ਘਰੋਂ ਲੂਟ ਲੱਭਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਹਾਂ।